जितेन भैया, जितेन भैया, जितेन भैया, जितेन। अरे चुप रह। सेठम दन भर जितेन भैया, जितेन भैया करके मारो जान खा गया तम। अरे चुप रह। रो कई, रोनो तो मारे चाहिए। तो तम क्यों लोगा तो? अरे रोऊंगा नी तो कई करूंगा मैं। असो लग रह्यो मारे कि तमारे दोई का चक्कर में कुंवारो मरूंगा मैं तो। अले तो भैया हमारी दोई थी तई दलती हो, मैं जेते तम तो अल्ला मालोगा। तमारी गलती? अरे तमारी गलती या है कि तम दोई तोतल्या है और तम दोई का मांडा का चक्कर में मारो मांडो नी हो रियो है। अले तो भैया तम तमालो मानो तला लो नी कई, हमने तमाले मना कर ली कई? तो भैया तम मानो तला लो नी तम। अरे कहाँ से करा लूं? तम दोई को ठिकानो पड़ेगो उका बाद मारो ठिकानो पड़ेगो। अले तो भैया पहला तमालो मांदो कलवाओ नी, तम तो हमारे से बला है। अरे बड़ो है, वही तो मुसीबत है मारा गेले। दाई जी ने असी की है कि थारी आड़ में इन दोई तोतल्या हुन को मांडो हो जाएगो। अरे ये तीनी छोरा हुन कई चिल्ला चोट कर रिया है भाई रे। अले तो भैया हम कई दोई मर जाए कई। क्यों रे, क्यों लड़ रिया तीनी का तीनी? क्यों शोर मचा रखियो तमने? अले दाई जी, दाई जी, इनके भैया के नी बहुत मांदो घुतले, इनको मांदो कला दो। अरे एको ठिकानो तो एक झटका में पड़ जाएगो, पहले तमारा ठिकानो तो पाड़ दूं। तो दाई जी, दाई जी, हमाला दोई को ठिकानो कद पलेगो, ये भैया हमाला चक्कल में लो लिया। क्यों रे, तू नानो बालक है कई जो कि मांडा के लिए रो रियो है? अरे दाई जी, रोऊं नी तो कई करूं, अब तक तम अगर मारो मांडो कर देता नी तो मारा घरे इतना, अरे इतना बड़ा बड़ा छोरा छोरी होता। अरे, घबराए क्यों नाना तू? तू बूढ़ो थोड़ी नी हो गयो है। आज इन दोई के देखने पावना आ रिया है। के तो आज इन दोई का ठिकाना ही पड़ जाएगा। कई बात कर दी दाई जी, आज इनके दोई के देखने पावना आ रिया कई? हाँ, आज ही देखने आ रिया है इन्हें। अने तम दोई इतना खुश क्यों हो रिया है? पिछली बार तम दोई ने मारे मरवा दियो थो, इनी बार मत मरवा दीजो, नी तो कुंवारा ही मरोगा तम। अरे दाई जी, फिर मारो कई होएगो? थारो, थारो भी वोई होएगो जो इन दोई को होएगो। आज म्हारी लाज और थारी लाज बचानो थारा हाथ में है, नी तो तू भी कुंवारो ही मरेगो। अरे दाई जी रे, अब कई होएगो? अब सुनो, पावना हुन के लिए नाश्तो तो मैं ले आयो हूँ मंडी से, और पावना हुन 1 घंटा में आ जाएगा यहाँ। जब तक तम एक काम करो, यो दवाई को पंप और ये छड़ हुन, उन्हें एक साइड पटक दो। थोड़ो घर है नी, साफ सुथरो लगनो चाहिए। जाओ अबे, जब तक मैं खाट बिछा लूं। सुनो रे, जल्दी जल्दी काम समेट लो। तो यार, तो थगाई का पावना आए दा। थगाई का पावना आए तो तुम थगाई होएगी। थगाई होएगी। अरे आराम से धरो रे, छड़ मत फोड़ दीजो। क्यों भैया, आज तो हमारे थगाई को ठिकानो पल जाएगो नी? हाँ, पड़ तो जाएगो नाना हुन, पर इनी बार है नी, जो मैं कूं नी वही करजो, नी तो तीन का बिटम वाड़ा ही हो जाएगा। अले भैया, तम दती कोगा नी, अथो ही कलांगा हम तो। तो सुनो, पावना हुन का सामने तम मत बोलजो, जो बोलूंगा नी मैं बोलूंगा। अगर तम बोल पड़े है नी तो उनके मालूम पड़ जाएगी कि ये दोई तो तोतल्या है। फिर के उनकी छोरी तमारे देगा के भी? उनकी छोरी तमारे देके के उनकी छोरी हुन का किस्मत फुड़वाना के उनके? ओले भैया, हम तो इतना तक भी नी बोला ना, तू अलून नी बोला ना? नी। हाँ, नी बोला था। और सुनो, वी अगर पूछेगा कि छोरा हुन कां तक पढ़िया है तो तम मत बोलजो, सब मैं बता दूंगा। और अगर वी पूछेगा कि जमीन कितनी है तो अभी तम मत बताजो, सब मैं बता दूंगा, क्योंकि दाई जी ने सब म्हारा ऊपर छोड़ रखियो है। ओले भैया, हम तो बिल्कुल भी नी बोलांगा, मुंडा पे अंगली लगा के लाखांगा वहां की जगह। हट, मुंडा कन से अंगली हटा, उनका सामने मुंडा कन अंगली मत लगाजे, नी तो उनके मालूम पड़ जाएगी कि छोरा हुन में कई गड़बड़ है। हो भैया, तम दती कोगा तू कलांगा हम अब। तो चलो, पावना आते होएगा, दाई जी ने जो काम बतायो, काम निपटा लां अपन। ये सब सामान उनंग रखनो रे, आ जाओ जल्दी फटाफट। अरे, ये लाइट वाला हुन का मारे परेशान है यार, गर्मी में घड़ी घड़ी लाइट काट दे। अब ये पावना आएगा तो इन्हें बाहर ही बिठाना पड़ेगा यार। यहीं अच्छी छांव है, यहीं बिछा दूं मैं तो। देखो थली भैया, आदल उनका सुतलाओ के देख बैला तो कितो काम कर लियो भाग भाग के। चुप रह, ये ऐसे मजाक वां मत करजो, आज मजाक को टाइम नी है। चलो दाई जी बाहर देख रहे हैं। तो दाई दी, दाई दी, या गोदली ये पे बिठा दां कई? हाँ, बिछा दे, बिछा दे। अच्छे ते बिठा दे हो। दाई दी, दाई दी, हमने गोदली बिठा दी। हाओ, हाओ। अरे, असो लगे यार, पावना आ गया है। चुटला आ गया, चुटला आ गया। अरे क्यों मस्ती कर रिया? क्यों, तूने समझायो नी ने? हाँ दाई, सब समझा दे मैंने। क्यों रे, मस्ती क्यों कर रिया? अरे, हाथ नी कर। मैंने कई समझायो तमे, चुपचाप रीजो हो। जाओ रे जल्दी, पावना हुन के लिए पानी लेके आओ और नाश्तो भी लेके आ जाओ, जाओ। हो, हो, हो। अरे खड़ा क्यों हो गया? चलो भीतरे। अरे ये वहां क्यों रुक गया यार? अरे साहब, इनंगी निकल आओ, इनंगी। आजा, आजा, इनंगी हटी आओ। हाँ, हाँ, आ रहे, आ रहे। भैया, इनंग के लो, इनंग बुला रहे। बस साहब, यहाँ टेक दो गाड़ी। यहाँ, यहाँ, यहाँ। लो, उधर ही आओ। लाओ साहब, बैठो, बैठो, बैठो साहब। को साहब, तुम्हारा दाई जी आने वाला था नी, वी क्यों नी आया? अरे दाई जी आज जैसे नी आया, गांव में भंडारो थो, तो उनने यूं बोली, "तम दो भाई जाके देख आओ, पैसा दांगा नी, उन दिन हम चल जाएंगा।" अच्छा, अच्छा, अच्छा। अरे लो रे, जल्दी पानी ले आओ। ओले, मैं तो मैं चुचला का पानी पिलम्मा। मैं पिलम्मा, मैं अरे, चुचला पिलम्मा। पानी। मैं पिलम्मा, मैं चुचला पानी। मारी की तो, चुप। तमसे कियो नी चुपचाप रीजो? ससुरा के पानी पिलाऊंगा मैं। राम राम साहब। जय राम जी की, जय राम। पानी पियो। और के सब बढ़िया है? हाँ, सब बढ़िया है। हमारे तो यो मौसम सूझ नी पड़बन दे रियो यार। इना मई का महीना में इत्तो पानी पड़ रियो है कि हम तो बोनी करबा की सोच रिया था। अरे क्यों मजाक करो, कोई मई का महीना में कोई बोनी करे कई? देखो तो कितनी गर्मी पड़ री है। अरे कहाँ फालतू की बात में लग्या तीनी का तीनी। ला रे नाश्तो लेके आ, जा। और कई भैजी, तमारा नाना हुन नी दिख रहा जिनके हम देखने आया। अरे यो म्हारो बड़ो छोरो है और वे जो दो नाना खड़्या था नी, वे है म्हारा छोटा छोरा हुन जिनके तम देखने आया है। अच्छा अच्छा। ते बोले अलून, माल तो थमो तो देख के नी, भूत लात बिलात दे। ये तेत बे तू थाला के अपन। अले हट, भैया ने मना तल दिए, कई भी गड़बड़ नी कलनी अपने, नी तो आला मल जाए अपन। चल, चल, चल। माले दे, माथो तलाक में दूं मैं। लो। Oh no! अरे, कहाँ ऊपर चढ़ रिया है? क्या पावना हुन पे चढ़ोगा कई? अच्छा, ई दो है तमारा नाना हुन, आगे तो करो इनके। अरे, आगे आओ नी नाना हुन। क्यों रे नाना हुन, कक्का क्लास भणो है? ओह नो! अरे, ई कई बताएगा, मैं बताऊंगा। इनको तो पढ़बा में मन ही नी लगे। ई है 10वीं फेल और हमार कने 100 बीघा जमीन, इनको पढ़बा में मन नी लगे तो खेती करेगा। अब तमसे कई छिपाएं, यही बात है सही। अब कल से दूसरा का मुंह से सुनो तो या बात अच्छी नी लगे। अरे वाह यार भैजी, मोए तमारी ये बात बहुत अच्छी लगी जो तमने एक भी बात नी छिपाई। यूं समझो यो रिश्तो अपनो पक्को ही है। हमारी दोई बेन है नी, आठवीं फेल है और हमें असो ही घर चाह रह्यो थो। वाह यार भैजी, बहुत अच्छी बात है कि हमें भी असो ही रिश्तो चाहिए थो। अरे चुप रो, मस्ती मत करो, बड़ी मुश्किल से चेते अपना किस्मत। ओ दाई दी बकली, तू तो बकली। Oh no! दाई दी, दाई दी, मैंने भैया से थूप ती थी, बतली से तत्थी बांधो, तत्थी बांधो, पर इनने धीली धत बांध दी बकली थे, अब थुत दई वा। औरत तमारी, तमारा दो छोरा हुन तोतल्या, कौन करे यहाँ सगाई? ले चल रे। हेलो दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर इस घंटी के आइकन पर क्लिक करें और ऑल सेलेक्ट करें हमारी वीडियोज सबसे पहले देखने के लिए, और साथ ही कमेंट करना ना भूलें।